السلام علیکم دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، اڄ جیڑھی چیز میں تہاݙے واسطے گھن کے آیاں، او ہے میݙا بچپن۔ کاش کہ کوئی میݙا بچپن میکوں واپس ولا ݙیوے۔ دوستو، بچپن دیاں یاداں تازہ کرݨ واسطے میں تھوڑی جیہاں ڳالھیں تہاݙے گوش گزار کریساں، اور امید کریساں کہ تہاکوں ٻہوں پسند آسن۔ تساں ٻہوں انجوائے کریسو، تساں ٻہوں مزہ گھنسو، تساں چس چیسو دوستو۔ ساراں توں پہلے بچپن دے وچ ہک ویلا ہوندا ہا، جیڑھے ویلے سب توں وݙا جیڑھا فراڈ ہوندا ہا کہ اگر کوئی کھوٹا سکہ کہیں دکان تے چلا ہویا، تاں ٻہوں وݙا فراڈ سمجھا ویندا ہا دوستو۔ اور بہت بڑا معیوب سمجھا ویندا ہا کہ یار، ݙیکھو کہ کیݙا وݙا فراڈی ہے یار، کھوٹا سکہ چلا ہے۔ دوستو، اس توں وݙا فراڈ ساݙے بچپن وچ کو نہی ہوندا۔ دوستو، اڳلی جیڑھی ڳالھ ہے کہ جیڑھے ویلے وی کوئی ٻال سکول نہ ونڄے ہا، تاں استاد ہک فوج بھیڄیندا ہوندا، جیڑھی ٹنگا ٹوݨی کر کے ٻالاں کوں سکول گھن ویندی ہئی۔ اور وت جو استاد سکول دے وچ ٻال کوں مارے ہا، تاں اتنی جرات اخلاقی نہی ہوندی کہ ولا آ کے اپݨے والدین کوں ݙسن ہا کہ ساکوں اڄ استاد نے مارے۔ اگر کݙاہیں کوئی اے غلطی کر ٻاہوے ہا دوستو، کہ بھئی آ کے اپݨے پیو کوں ݙسے ہا کہ میکوں اڄ استاد نے مارے، تاں اڳوں ہک ٻئی تھاپ ٻئی مار ݙیندا ہا۔ تاکہ او آہدا ہا کہ جئیں استاداں دیاں ماراں نہیں کھادیاں، تاں او کݙاہیں وی زندگی وچ کامیاب نہیں تھی سڳدے۔ دوستو، او او ویلا ہا جیڑھے ویلے ٹیوشن پڑھݨ والے ٻال کوں نالائق ٻال سمجھا ویندا ہا۔ اے کنسیڈر کیتا ویندا ہا کہ ٹیوشن پڑھݨ والا ٻال نالائق ہے، کند ذہن ہے، اکیڈمی دا کوئی کنسیپٹ کو نہی ہوندا دوستو۔ اور ٻال دل لا کے اس سکول دے وچ پڑھدے ہن۔ دوستو، او او ویلا ہا جیڑھے ویلے وݙے بھرا دے لتھے ہوئے کپڑے چھوٹا بھرا وݙے خوش تھی کے پیندا ہا، اور او کوئی عیب نہیں سمجھدا، اور اوکوں کوئی ہچکچاہٹ نہیں تھیندی۔ دوستو، او او ویلا ہا جیڑھے ویلے اگر لڑائی تھی پووے ہا، تاں کوئی ہتھیار نہیں چیندا، اور ساراں توں پہلے ہکا ڳالھ کریندا ہا کہ میں کھڑ تیݙے پیو کوں ݙسینداں۔ بس اتھائیں ڳالھیں ختم تھی ونڄن ہا دوستو، کہ اتھائیں رولا مک ونڄے ہا، تے ڳالھ ساݙے گھر تک نہ ونڄے۔ تے والد صاحب ہوݨی جیڑھے ویلے صبح صبح دے ٹائم ہکا ہکل ݙیون ہا کہ اٹھیچو ٻالو، مسیت ونڄو، نماز پڑھو، قرآن مجید پڑھو، تے دوستو، کوئی ٻال وی پچھتے کانہیں ہٹدا، تے سارے ٻال فوراً بھڄ کے ونڄن ہا، تے ونڄ کرانگی او اپݨا قاعدہ چاوین ہا، اور قرآن مجید پڑھین ہا، اور نمازاں پڑھین ہا۔ دوستو، جݙݨ خوش قسمتی نال وستی دے وچ کوئی مزمان آ ونڄے ہا، تاں دوستو، سارے لوگ خوش تھیندے ہن کہ ساݙے گھر اللہ دی رحمت آ ڳئی ہے، اور بڑھ چڑھ کے حصہ گھندے ہن۔ اور اوپر والے لوگاں دی اے خواہش ہوندی ہئی کہ اگر او ناشتہ نرہاݨ ہک گھر دے وچ کیتی ہے، تاں ݙوجھے سنگتی دی خواہش ہوندی ہئی کہ اے ݙوپہرا ساݙے کول کرے، تے ٻئے سنگتی دی خواہش ہوندی ہئی کہ رات دی روٹی ساݙے کول کھاوے۔ کیا محبتاں ہن، کیا پیار ہئی دوستو۔ دوستو، اگر مہمان کوں رات پئے ونڄے ہا، تاں سوڑیں کڈھن ہا، اور او وی فرنیل دیاں خوشبو والیاں سوڑیں کڈھن ہا۔ جیڑھے وہاݨے ݙیون ہا، انہاں دے اتے شاعری کیتی ہوندی ہئی، خوش آمدید لکھا ہوندا ہئی، انہاں تے مختلف ناں لکھے ہوندے ہن۔ دوستو، مزمان واسطے نواں تولیہ، نواں صابݨ کڈھن ہا، اور اوندی خدمت تواضع کرین ہا۔ اگر جیڑھے جیڑھے مہمان آکھیا کہ اڄ میں گھر وینداں یا اڄ میں واپس وینداں، تاں ساری وستی افسردہ ہوندی ہئی دوستو۔ کاش او ݙینہہ ساݙے ول آون ہا، اور اساں اوہاں خوشیاں کول خوش رہوں ہا تے اوویں وسوں ہا پئے۔ دوستو، شادی ویاہ دے موقع دے اتے جیڑھے ٻاہر دے مزمان آون ہا، تاں وستی آلیں دی کوشش ہوندی ہئی کہ او مزماناں کوں اپݨے نال رلا ونڄن ہا، کہ تاکہ ایندے توں بار گھٹ ونڄے تے کوئی اپݨے کوں لڳدیاں کوں نال لا ونڄے ہا، کوئی اوندے مہماناں کوں نال لا ونڄے ہا، کوئی اوندے دوستاں کوں نال لا ونڄے ہا، تاکہ شادی والے گھر دے اتے تھوڑا جیہا بار گھٹ ونڄے۔ دوستو، جیڑھے ویلے شادی تھیندی ہئی، تاں جیڑھی کنوار ہوندی ہئی، جیڑھی دلہن ہوندی ہئی، اوکوں پورا وسیب اپݨی دھی سمجھدا ہا۔ اوں دلہے کوں وی پورا وسیب اپݨا پتر سمجھدا ہا۔ دوستو، جیڑھے ویلے شادی تھی ونڄے ہا، وت سارے وسبا ہک ہک تھی تے انہاں واسطے کھاݨا پکاݨا کرے ہا، انہاں واسطے مہمان نوازی انہاں دی کرے ہا، اور وݙے خوش تھیوین ہا۔ یا کیا بچپن ہئی، کیا خوبصورتی ہئی، کیا حسن ہئی دوستو، ایکوں انجوائے کرو۔ دوستو، عقیدہ، کوئی عقیدہ کو نہی ہوندا۔ میں یقین نال آہداں، میں ٻہوں چھوٹاں، میݙے کول وݙے کول تساں پچھ گھندے، کوئی شیعہ کانا ہئی، کوئی سنی کانا ہئی، کوئی دیوبندی کانا ہئی، کوئی بریلوی کانا ہئی۔ کشے کیا نہیں ہوندی دوستو، صرف مسلمان ہوندے ہن، صرف پیار ہوندا، صرف خلوص ہوندا، ٻئی کشے کو نہیں ہوندی دوستو۔ کاش او ݙینہہ ول آون، اوہے محبتاں ول آون، اوہے چیزاں ول آون، اوہے خوشیاں ول آون۔ دوستو، ٻیا تاں ٻیا وستی دے وچ ہکا بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی ہوندا ہا، جیندے تے پوری وستی دے ٻال ٻلوڑے، سیاݨے سوڈے، بزرگ، نوجوان سارے رل کے اتھائیں ٻہہ کے ٹی وی تے ڈرامہ ݙیکھن ہا تے خوش تھیون ہا تے انجوائے کرن ہا۔ دوستو، کوئی ہے جیڑھا کاش کہ میکوں اپݨا بچپن ولا ݙیوے؟ امید بڑی ہے کہ جیڑھی میری اڄ دی ویڈیو ہے تساں ضرور پسند کریسو، تساں ضرور محظوظ تھیسو۔ دوستو، عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ کوں ضرور سبسکرائب کریسو تے بیل آئیکن دا بٹن دبا ݙیسو تاکہ ہر نویں آوݨ والی ویڈیو تہاکوں بر وقت ملدی رہ ونڄے۔ السلام علیکم۔